Naiwa pyuara las nani taimkara iwisa, nit sa yawan nani upla kumi bani ba Dawan bilara dia wi ba wal iwaia. Kan Dawan bila wina tnayara ba yawan nani rayakara helpka apu sa. Param Marikan chaptika 1 borska 3 ra wisa: Lilia pali sa baha aisi kaiki, baha nani wali, bara ulbankara dia wi ba sut kat iwi nani ba, kan taim na kungku sa. Bara baku sin King Debit ulbankara wan marikisa: Dawan bila ba wan mina lampka nani, yang yabalkira ingnika kum. Jisas Kraist ai disaipelka nanira klir pali munan sa las tnata pyua witin balaia lamara kuninkira nani manas bara kabia. Naiwa yawan nani sut kaikisa. Baku sa kaka, yang rayaka yamnika, yang rayaki na swaki sakan laka briaia want sna kaka, nit sna naiwa yang selp Dawan bila ba stadi takaia, aisi kaikaia, kaknara, tihmiara, bara baha bilara dia wan wi ba sut kat alki daukbia, wan rayaka aiskara yamni kabia. Dawan man nani wal kabia. Jisas painkira diara sut kaikisma,